دوستاں کوں سلام۔ سب توں پہلے اپݨے پیارے دوست رزاق زاہد مبارکباد، جو اتنا سارے دوست اڄ ہکی جاہ تے اکٹھے تھئے ہیں۔ اور میں کل دا کجھ سوچ لیا کہ شعر تاں ہر جاہ سݨوینے ہیں، کجھ نہ کجھ ڳالھ کرساں رزاق زاہد دے بارے، کہ رزاق زاہد ساݙی دھرتی دا او ماݨو ہے، او نینگر ہے، جیڑھا مسلسل اساں کولوں، اساݙے دوستیں کولوں ادبی حلقیں اچ نظر انداز تھیندا پئے۔ اوندیاں کجھ وجوہات اے وی تھی سڳدیاں کہ شاید اے کوٹ ادو کولوں ٻاہروں رہ ویندے ہمیش، لیکن اوندے باوجود وی ساݙا اے حق بݨدے کہ اساں ایکوں ہر مقام تے، ہر کٹھ تے ایکوں یاد کروں، کیونکہ اے ایندا رائٹ ہے۔ اتنا سجاڳ بندہ، اتنا بھاڳوان بندہ ہمیشہ اپݨے ادبی حلقیں اچ کوٹ ادو دے وچ مس تھیندا تے ایں چیز دا ارمان ہے۔ اساں ٻہوں معذرت کریندے۔ سائیں، میں تاں زاہد صاحب کوں ہک ݙو دفعہ ٻہوں شاندار دعوت ݙتی ہے، سالانہ پروگرام تے۔ زاہد صاحب ہوراں کوں تاں مطلب تشریف چاہیدا۔ زاہد صاحب، میں پہلے وی ایہا ڳالھ کر ڳیاں کہ زاہد صاحب دے کجھ معاملات ایہو جہے ہن، بھلا بندہ کجھ ڈس ہارٹ وی تھی ویندے، ہک بندہ دوست رہ ڳیا ہووے تے بھلا اوکوں مکمل یکسر نظر انداز کر ݙتا ونڄے۔ بہرحال، اڳتے واسطے رزاق بھائی دی حاضری لازمی اپݨی ممکنہ حد تک کوشش کریسن یقینی بݨاوݨ دی۔ تے میں بہرحال ٻہوں ٻہوں خوش ہاں کہ اگر اتھاں نہیں تاں ٻاہروں دے ٻہوں سارے لوگ ضلع مظفر گڑھ دے، علی پور دے، کہ سیفل صاحب کوں اساں ٻہوں گھٹ ݙیدھے ہیں اپݨے علاقے دے وچ۔ او رزاق زاہد دے آکھݨ دے اتے اتھاں آ ڳئے۔ یعنی ایندا مطلب ہے، باقی صاحب دے کم سکھڑ ہے۔ تے اساں ایں حوالے نال خوش ہیں کہ جتھاں رہندا پئے، اتھاں بڑا زبردست رہندا پئے۔ واہ، واہ۔ اتے کوشش کریسن۔ باقی ݙوجھی ڳالھ ہے کہ حیدر شیراز صاحب کوں کتاب دی ٻہوں ٻہوں مبارک تھیوے، پہلے وی ڈھیر ساریاں مبارکاں ݙے چکے ہیں۔ تاں ایندے نال میں ݙو چار ایویں شعر اپݨی حاضری دے پیش کر کے اجازت چاہساں کہ میں تاں قیس دی نفی کر کے اپݨے گھر ونڄ ٻیٹھا ہاں۔ میں تاں قیس دی نفی کر کے اپݨے گھر ونڄ ٻیٹھا ہاں، نہ تاں کہیں دے انج تھیوݨ تے خاک اݙاری ویندی ہے۔ میں تاں قیس دی نفی کر کے اپݨے گھر ونڄ ٻیٹھا ہاں، نہ تاں کہیں دے انج تھیوݨ تے خاک اݙاری ویندی ہے۔ اساں خالد اوں جاہ تے وی کھل کے وقت گزاریا ہے۔ اساں خالد اوں جاہ تے وی کھل کے وقت گزاریا ہے، جیڑھی جاہ تے واہندے ݙاند کوں چھمک ماری۔ اساں خالد اوں جاہ تے وی کھل کے وقت گزاریا ہے، جیڑھی جاہ تے واہندے ݙاند کوں چھمک ماری ویندی ہے۔ اور توں ڳاسیں تاں راڳ دی بندش اینجھی چنڳی لڳسی۔ توں ڳاسیں تاں راڳ دی بندش اینجھی چنڳی لڳسی، ایمن راڳ تاں پچھے میکوں راڳ پہاڑی لڳسی۔ اور ایݙوں تیݙیاں اکھیں چماں، اوݙوں ماکھی کھاواں۔ ایݙوں تیݙیاں اکھیں چماں، اوݙوں ماکھی کھاواں، اکھیں ݙاڈھیاں مٹھیاں لڳسن، ماکھی کوڑی لڳسی۔ ایݙوں تیݙیاں اکھیں چماں، اوݙوں ماکھی کھاواں، اکھیں ݙاڈھیاں مٹھیاں لڳسن، ماکھی کوڑی لڳسی۔ اور جینجھی نسبت ہووے، چیزاں اوں ہیئت وچ ڈھلدین۔ جینجھی نسبت ہووے، چیزاں اوں ہیئت وچ ڈھلدین، خواجے سئیں دے شہر اچ ساکوں غزل کافی لڳسی۔ کہ جینجھی نسبت ہووے، چیزاں اوں ہیئت وچ ڈھلدین، خواجے سئیں دے شہر اچ ساکوں غزل کافی لڳسی۔ دل دے آکھے لڳ کے اوکوں پیار تاں کر ٻیٹھے ہیں۔ دل دے آکھے لڳ کے اوکوں پیار تاں کر ٻیٹھے ہیں، پر ہݨ ہجر حضور دے اڳوں روز دی پیشی لڳسی۔ اور تیݙے در تے خالد جݙاں ڈھاندے پوندے آسوں، تیݙے در تے خالد جݙاں ڈھاندے پوندے آسوں، گھمݨ گھیر اچ پھسی بت دی ٻیڑی کندھی لڳسی۔ اور ساݙی طرفوں آخری حد تئیں منت زاری تھی ڳئی ہے۔ ساݙی طرفوں آخری حد تئیں منت زاری تھی ڳئی ہے، اوندی ول وی نکھڑ ونڄݨ دی ساری تیاری تھی ڳئی ہے۔ جیڑھے گھر اچ کھیݙݨ کݙݨ، کھاوݨ پیوݨ سانجھا ہا، اڄ اوں گھر اچ کیویں ساݙی پردہ داری تھی ڳئی ہے۔ کہ جیڑھے گھر اچ کھیݙݨ کݙݨ، کھاوݨ پیوݨ سانجھا ہا، اڄ اوں گھر اچ کیویں ساݙی پردہ داری تھی ڳئی ہے۔ توں کائناں، میں مونجھ ای مونجھ۔